Недавно Кадыров провел встречу с комиссией по вопросам чеченской истории. И об этой своей встрече он опубликовал пост на своей странице ВКонтакте. Вот что пишет Кадыров в этой своей публикации. Сегодня родственники Тумсу Абдурахманова официально выступили с резким осуждением сбежавшего в заграницу блогера. Его поведение они считают недостойным мужчины. Дош хӀинтӀа валийра шуьга. Тахана дама долуш висина. Ца тӀаьнашка юха со. Са дола дехьа цӀа волий. Хьан доьзал дола дехьа. Вай найга а дола дехьа. Жа бакъалла дехар дан хьоьжуш. Тумсо, суна хьо иштта хир ву ца моьттара. Дела да, ца моьттара. Тхо кхузахь Ӏедало хьийзош дац, ахь оцу чохь дуьйцу бохуш со ваьлла хьуна цкъа ютуб чу, хьан къамеле ладогӀа. Хьо паччахьана луьйш ву. И вацахь хӀокху махкахь Дала везинчу пайхамаро, хӀинца вайн тойина болу мохк тобийр ма бацара. И осал хӀумаш а ца дуьйцуш, пайда боцу къамелаш а ца деш, а Деле пайхамар дан оцу чу а хиъна, и осал къамелаш ма даара. Ахьа хьайн бохк бацана, тхуна бохьан бала ахь беш мега. Тхо Ӏедало хьийзадо бохург дац цунна ас. Ас кхин цхьа хӀума а эр ду шуьга сайн дош дерзор. Аша хӀуъу дийцахь, аша оцу чохь хӀуъу йийцахь, кхин цкъа а цкъа ас шуна дуьхьал жоп лур дац шуна. Поступок Ахмеда Закаева настолько возмутил чинхойцев, что они вновь собрались в центральной мечети «Сердце Чечни», чтобы выразить свое недовольство его действиями, которые осуждает весь тейп. На эту встречу пришли представители всех населенных пунктов Чеченской Республики. Вчера, позавчера там в Чечне была совершенно другая ситуация. Собрали родственников, близких, вынуждали отказываться от меня. И даже дошло до того, что собрали представителей моего тейпа и принуждали говорить, что они отрекаются от меня. Вайдон лица, говорит, амел дайтасан лица, вошел, пошел, амел дайтасан. Ахьмад, я вам хазар дал дел. Богу аша. ХӀара юкъадале, Рамзан кхуза вале, шега дош ца делира, шега къамел диниг, телефон тоьхниг со вацара. Суна дош ма деллера, а Ӏийро, а тӀейро язйийр яц, тхойма дазйийр яц аьлла. Тхо йоӀар хӀунда тӀетеха? ХӀунда яздо ахьа? Тхох лаздо хета къа а дацахь? ЙоӀар журнал хала дац цхьа а хӀума. Тхан накъост хьо хуьлу, хьо хуьлуш ца хилча, хьо волчу Ӏад бохуна Ӏара. Дийна шина Российно хьокхуш долчу уьрсам тоьшалла кхуза ца даха бакъо мичара яьлла вай? Яхьдатис уггар тешам болуш, уггар яхья, уггар кусал динехь вега, левей, дегӀина нехьала вахкус. И шайтан ара бохуш, дайна ма хьийза. ГӀазотехь бу ала дӀадаьлла коллективный насилие ю массанхьа. Совет пачхьалкхе доьхал йицийна тахана ПутингӀар, РоссигӀар, КадыровгӀар, кхетий шу? АлхановгӀар, ДелимхановгӀар. Оцу кӀентан ваша ву, со дешича кӀант ву. Ткъа тӀе а Ӏаш беш, я Ӏийса бохуш волчунна, цуьнан вежа бераш дохуш ву. Иза я шена, я шайн нахана, я шен тайпанна, я шен юьртанна, хьо я шен махкана шен-шайна пайденна хила таг вац. Леррина сайна, сайн чохь волуш волу олуш хаза дацахь, оцу шина доьзалхочунна некъ гайта. Ара вист хир ю аьлла, со сехьа ваьлла ву шуна. Оцу Ӏийсас бохучунна тӀаьхьа а хӀоттийша, шайн корта дӀа ма бахьийташ, цхьанне дац. Шу цо ло эшна хир ду шуна, цо бохург дина, шу дӀадолу. Любой Facebook хир, муьлхха хӀоранна а догӀана, цхьа хӀора яздина дош хьо дӀаяздеш ду шуна.